Ik'ti' ey skuyb'anil: Naj tz'oop. Ey ab' junel ey jun naj tz'oop, kaw ey sjelanil sna'on eloj yal k'al tzet nok'al chi apni ok yul sq'ab', katu' chi yaloni tzet nok'alil. Jun k'ual a'le toj jun no' yune' oj tet. Smitx'on teneni, katu' ok kan yin kaab' k'ulal. K'am chin kan yin an, xhi naj, ta yune' junoj oj, junoj pay, ma junoj xa tx'oj nok'al laan yok yetoj. Asan xin wootaj an tol man alinaj skay et' xol junoj b'ulan me'. Kuyb'anile chi yaq' kan e on: jun spenail eyman chi x'ox a sb'a yin junoj wan sb'eyb'al i'b'il okoj.